1920-minə sori iyulədə Soveton ki Azərbaycanədə hakimiyyəti peqətşone, i manq bəpeştə milliyə kəmətiyon zıvononədə məktəbon okardero qərarşon doy. Im qəraroku bəpeştə Azərbaycanədə jiyə yəhudi, erməni, qırci, urus, polyak, tatar, ukraynavıjə xalqonro məktəbon obin, əmma tolış, tat, avar iyən ləzgiyon 10 sor çəş kardışone. Sovetə Azərbaycanədə sıftənə tolışə məktəbon fəaliyyət 1931-minə sori pozədə bino be. Məktəbonro iminə iyən dıminə qəmon hesbin. İminə qəm 5 sornəni tədrisə plani, dıminə qəm 4 sornəni tədrisə plani əhotə kardedəbe. Umumən 9 sor dəvom kardedəbe. Məktəbonədə fizikə, riyaziyot, biologiya, həndəsə daxil həmə fənnon tolışə zıvonədə tədris kardə bedəbin. Məktəbonku sivoy tolışə mətbuatən ojiyedəbe. Həminə devrədə Siyə tolış, Ostoro kolxozçi, Şurə Ozərbaycan, Tolışə kolxozçi qəzeton tolışiyədə, Yeni Həyat qəzet nimə tolışiyədə çap bedəbin. Həmçinin Məllo Nəsrəddin jurnali oxominə səhifədə bə Mızəffər Nəsirli tolışə məqalon vırə dodəbin. Həmçinin çı dınyo klassikon 500-sə ve əsər bə tolışə zıvon peqordınə bəbe. Çı ımi sivoy tolışə ədibonən ədəbiyotə nımunə nıvıştedəbin, həminə əsəron bə urusə zıvoni peqordınə bedəbin. Sovetə devri tolışə məktəbi, mətbuati fəaliyyətədə Zulfiqar Əhmədzodə, Mızəffər Nəsirli, Seyub Mırzəlov, Şirəli Axundov, Beyukəğə Səlayev, İzzət Abdullayev, Davidov, Yusif Axundzodə iyən Mahmudov fəaliyyət iştirak kardedəbin. Sovetə Azərbaycanədə tolışə məktəbon iyən mətbuat Stalini qərarinə 1938-minə sorədə dəbastə be. Dəbasteku bəpeştə həzo-həzo tolışə fəalon bə Qazaxıston, Sibir iyən bə co vıron tojniyə bin. Xəyli fəalonən ya həbs kardə bin, ya kıştə bin.